Malimali tua tja Cemas, aicu a cinalekatan, sika tua tja Cemas picul, na picul tjanuitjen, na sika makaya itjen a sulivat, makaya itjen a tua tja sasnan, tua tja kinapicul, mapisnai itjen a makulat. Saka tucu imaza itjen a uri zemenger tua tja Cemas, tua tja pasala, sika lihat. Manasika ulja aicu a tja Cemas, aicu a tja Cemas tu ulja pakuligu. Saka aicu, saka tja senai itjen anan a zemenger tua Cemas. Pai tja celaki aicu a senai, imaza i 320, aicu a tja senai. 在禮拜之前，我們先來用讚美詩歌來讚美我們的天父，並且來預備我們的心， 來參與今天的聚會。在我們的排灣聖詩320首，活水湧流。好，也順便跟你的左右的弟兄姊妹們，可以跟他們道聲好，謝謝主帶領你們平平安安地度過這週的日子。哈利路亞！好，我們繼續來唱我們的今日福音的，大家都會唱詩歌，一切歌頌讚美。 好，我們一起拍手，來。来，一切歌颂，一切歌颂赞美，都归我主我的神。 一切被人歌颂，我們心思意念都交給我們的天上帝。好，我們開始在禮拜之前，用這首詩歌，我要歌頌，排灣聖詩267首，來預備我們的心靈，來參與今天的聚會， 也祈求我們的上帝來帶領我們今天所有要服事的同工姊妹們，也幫助他們有一個好的服事，我們心裡也能夠有一個很好的敬拜。在排灣聖詩267首，我要歌頌。 我的心啊，我要歌颂。我的心啊，要称颂赞美我主。好，感谢大家。好了，这样来，阿比亚就。 Sinikiljivak nua tja Kama Cemas a lja mare tja vetjek. 大家平安。Tucu a qadaw a na kalevaleva a qadaw. Ngayalen, nanguaq anga. Pai tja sukuaq aicu a vecik imaza i qayaw, itjen anga a patagilj. Izua kai nua Cemas a aya tucu. Ayatua i tjaiqayaw anga tua Cemas a tjaljavuluvulungan a tja parakaljai, a aljak nua Cemas a ti Yisu. Ayatua aicu a namasan tjaljavuluvulungan a parakaljai tjanuitjen, inika kipaula tua tja lumeljakan. Timadju namaya tjanuitjen, a na secevung anga tua kana sikilingalingaw anga tjaimadju. Ljakua timadju inika na sepasaliw, manasika ulja inika tjen a perekutj a sema tjaiqayaw tua namasan paravac a qiladjan nua ru paseqeljiqeljing a Cemas, tua tja sigaugavan tua kiljivak katua na pakisumalji a paseqeljing nua tja sicurucurungan anga tua siselapai. 我們既然有一位已經升入高天尊榮的大祭司，就是上帝的兒子耶穌，所以我們只管坦然無懼的來到他的施恩寶座前，為要得憐恤，蒙恩惠，做隨時的幫助。 Kipateli tua tja varung ka muri, 我們一起預備心，低頭默禱。Zengeri sanparavaci, 255, gacalji. Tjaljapupiculan, rukiljivakan a nia Kama Cemas. Nisu naicu a ligu, nisu naicu a qadaw, na pinitjayaw tucu a zikang. Tua na sisukuben, na sipalayan tjanusun a nia Malailaing. Su kelangen, ini amen a sedalep. Ljakua su pasakacauanen, kaitan a su aljak a ti Yesu Kristu. Kitavali tua na parutan. Aminan a levan na puzangalan. Ljakua Kama Cemas, nia sun aya, su pasiti aya venamen. Uri su sipadjalamen tua namasan pazangal, namasan paravac a su mana. Uri na kinatulukulan sa Kama Cemas. Malimali. Sa uri kiqaung amen kipaparangezan a su sasekaulan a ti Sula buksi. Amana uri kimurival tua mana su kai. Ula su kinanga tua na pagisumalia su picul. Su sikala tua na makaya a patekai tua su varung. Tua na sigaugavan. Ki amen a mareka su aljak timadju a namatevetevel. Uri kiqaung amen uta, uri su sinicelak amen tua na maca, tua na varung, tua na calinga, na sivala na pacun, pasuvarung tua su kai. Uri namakaya namapasusu a su tulu, su pazazekat. Uri su sikisenay tua mareka su aljak a timaimanga na gemaugav, uri aya amen a kipaparangez, maleva, na katua ngadan ni Yesu Kristu. Amen. Amen. Uri semupu itjen tua mana ta sipatatevelavela ta celakaw tua Santika, imaza i tua 11 a page a patje tua 13. 我們一起來恭讀上帝的話，在啟應文，在聖詩後面第11頁到13頁。 Aicu a ta sasupuin, Senai 116. 我們一起要來恭讀詩篇第116篇。Itjen a vavayavayan a semiut, i uqaljaqaljay a kitavili. Nu izua anga, nanguaq a patagilj itjen. Isun a Cemas, takutu aken. Ivu aken tua Cemas, ku Malailaing isun. Aku manguaqan, masi tjanusun a penuljat, aya aken. Anema nu kinanguaq nuazua na kemirangez a pinili nua Cemas a taqaljaqaljan. Azua mareka na kisusu tua mareka da cemacemas. Dremaudaw tua nu papatjezuan a sisiljalakai. Cemas. Cemas, aku malevaleva a ku varung, maputengadangal tanusun, a ku kinacavacavan na sulivat. Uri su ruanan aken tua sika vaduvadu a djalan. Aicu kai nua Cemas. Uri semupu anga itjen tua mana uri apulu a kai nua Cemas, nua Cemas ti aya va ta macungcung i tua tigami ni Yuhan, ti 3 a senadam, 15 a kalan katua 18 a kalan. A izua sisiu kisaseljang ni, ta ceraka va ta sisiu a ta semupu ta kisaseljang ni. 好，來，我們的青年團契。大家安。凡恨自己弟兄或姐妹的，就是殺人的。你們知道，凡殺死人的，就沒有永恆的生命。 基督為我們犧牲生命，從這一點，我們知道什麼是愛。那麼，我們也應該為弟兄姐妹犧牲生命。 一個富有的人看見自己的弟兄或姐妹缺乏，卻硬著心不理，怎麼說他愛上帝呢？ 孩子們，我們的愛不應該只是口頭上的愛，必須是真實的愛，用行為證明出來。 這是上帝的話。 阿們。Tima anga nu seman viri tua vetek nimadju, masan na qemci anga tua caucau. Kemeljang mun tu tima anga nu na qemci tua caucau, neka i tjaimadju azua nasi a neka nu pakatjezuan. Ti Kristu inika na kipaula tua nasi nimadju sa pacay a masan iten. Mavan anga a ta sikeljang tu anema kiljivak. Au iten uta nu inika ten a kipaula tua ta nasi a masan mareka ta vetek, ki nanguaq. Pai, azua namanguaq a caucau nu pacun tua vetek nimadju a namapaula sa pasulivay sa inika penaula, kemuda sa kaizua kiljivak nimadju tua Cemas? Lja kakedrian, a ta marekiljivaljivak, ulja inika amin a pitua ta kai katua ta angalj sakamaya, ulja ten a na pitua ta sikudan sa tje kipaqulidan a marekiljivaljivak. Aicu a kai nua Cemas. Amen. Haleluya, ta sinupu i tua tigami ni Yuhan tua sangasangasan. Au aicu a tjaivililj, pagaugaw tua senai, semunger tua ta vavuluvulungan. 對，383，對。 383，來來來。 383 a senai nua vavuluvulungan, ta langedai a levan tua Cemas. Maljimalji i tjengaleva nua Cemas, a mana ka tjengelj a kinasemadai tua tja vavuluvulungan. Aicu a tjaivililj a zikang, ku sipavavavan kata ku sipisulja. 好，大家平安。平安。Azua kapatid, ita na semupu anga tua ina sengsengan tua 母語計畫的部分，上去年的經費。 今天是待降節，tjaljua naka a kiukai, a 天主教, a 基督教, kipatjilitjilanga tua mangtjez ti Yesu Kristu. 今天是待降節，在世上所有的教會，包括天主堂教會，還有基督教教會，都在今天這個主日進入到待降。 那待降的意思是準備，也就是說，一方面紀念主耶穌曾經降生在這個世上，一方面是準備接待這位我們的基督再臨。 可是待降節有一個很重要的意義，耶穌如果沒有道成肉身，什麼都沒有。所以在待降節的時候，其實我們有一個很重要的要思考的是，我們的教會，我們自己，在耶穌要降， 期待耶穌降臨的時候，我們應該想到說，我們應該怎麼樣將耶穌給我們的教訓，或者他自己的生命，或他的愛給實踐出來。在座，大家都很怎麼樣？ Tja kalava tua mangetjez a mumalj ni Yesu Kristu. Palilit a uta tua namangetjez timadju ka tjisakuzulj a cavilj a tjaisangas. Ljakua tjara pulukulan a imi a tja kinemneman azua, inika namasan caucau. Selain ti Yesu, ki namasan caucau sa mangetjez a i kacauan, inika nu susu tua tja sikataqalawlaw. Saka, nu mawali su manaw tja kisamuljai. A tja kiukai, a ti su na tja ka, a tja kinacemekeljan. Uri mata yu itjen a makaya mapasusu a kiljivak ni Yesu Kristu. Iwazay tua tja kiyan tautan, iwazay tua tja kinacemekeljan, iwazay tua a titjen a kimalj. 今天的經文，約翰告訴我們說要彼此相愛。所以，今天我們要集中一個教訓，叫做我們要把彼此相愛行出來。然後我們再把那個討論的範圍縮小到家庭。 家庭是我們一個非常，我們最親近，跟一群我們最親近的人一起生活的地方。所以今天我們要從道成肉身這個角度，到彼此相愛這個目的，到進入到家庭當中這樣子的 連結當中去思考，我們怎麼樣實踐約翰所說的要彼此相愛。Nu pacun itjen ta sisiwa, marekiljivaljivak tua i Yuhan. Nu marekiljivaljivak itjen a mana pacun azua mana nanguaqan ni Yesu Kristu a nasi nimadju. Makiljivak tua caucau, mapaseling a nasi tua caucau. Saka tucu avan uta, imaitjen a tja varung a kinemnem tua marekiljivaljivak. Pati varung marekiljivaljivak. Kina piwazay tu cumda tja kinacemekeljan a inapu a uta kinemneman. Ruma tu imaitjen tu kinacemekeljan a mapasusu a tja kiljivak ni Yesu Kristu. Kawazay tua tja marekiljivaljivak. 首先，我們要去了解這個家庭。在家庭當中，每個家庭當中有豐富的愛，也有很多的矛盾衝突。 沒有人可以否認說，一個家庭開始組成的時候，當一個男生喜愛一個女生，女生喜愛這個男生，然後他們願意因為愛而結合，建立一個家庭。甚至到後來要生孩子的時候，他也是充滿著愛，來期待他的新的生命加入這個家庭。 所以我們知道，其實家庭是我們最親近，應該說也是我們最愛的人聚集的地方。但是通常我們也發現，一個越親密、愛得越深的一個人與人的關係， 有時候會因為常常遇到失望、遇到傷害，然後內心的創傷就越來越深，然後每一天又躲不開，你每一天都要在一起生活，所以在家裡面就會常常會形成一種彼此傷害的一個循環。 今天我傷害你，你明天傷害我，這樣子的循環產生。Aicu a tja kinacemekeljan niatjen na sebulan tja kiljivak. Ljakua izua liaw a sema uta ta mapasal tu itjen. Nika kemeljang tu aicu a karu selain itjen a limiden tua tja kinacemekeljan si kiljivak itjen na tjengelay itjen tu tja cekelj. A uqaljai a vavayan. Vainu a vunglay a tja cekelj na kemasi kiljivak itjen na wala tja kalava tu tua tja aljak a tja vilivili. Sauzay na semas. Saka tja kinacemekeljan niatjen, angata, tja sepuluan tua kiljivak ka marekiljivak mana kalialia. Daw kina tja lipat, lipat sutin tua tja cemekeljan, atau na dapat dawai namaya. Malu tja tja kita, malu tja kita, malu tja kita, apa? Ijau tu mati tu tu lu ada sama. Ai kata kemeljang a mapasal tu tua caucau a tacemekeljan. Kai nu liaw a kata mata mati lu anga. Mare lu kuyakuya itjen. Nu mare lu kuyakuya itjen, mare lu liaw a tja kinacemekeljan. Ai kata makiang a mavila. Saka tua mapasal tu tu namaya tua za nu sa nu tu sa wani tia kana pasal tu ta nu su nu tia si su nu pe ta nu akan. Masa namaya tua tja kinacemekeljan na mata a ta si serapa. 有時候不是只有在情緒上的爆炸、強烈的爭吵，有時候更殘忍的是冷戰。就是不說話，不跟對方說話，也不互動，明明住在一起，但是 沒有互動，好像是陌生人。明明是最親近的人，卻是如此的冷淡。家庭本來是一個溫暖的地方，但也常常變成受傷、苦難跟充滿壓力跟失望的地方。 那又如何在這樣子的狀況當中，在今天在待降節裡面認真的思考，我們怎麼樣改變？我們怎麼樣才能夠讓主耶穌降生帶來的那個愛跟拯救也進入到我們的家裡面？ Aca tja liuliuan tu maizuan nu Maliuliu tu na palacangat. Namaya tja bakuacu a tja nakuyan tja. Wawa na nakuyakuya kai. Nakuya izua nu tja lingkul tja zua. Inika ivuivu. Matu ari ari itu tu maitina kemakan itu maitina asik asik dalam matu ari ari aja kata kia biwan tja matu. Itu ada samazat, itu ada nakuyan, itu ada dalam pesan tu itu. Amat itu kita sebutan kai mana tja kisasasan. Ljakua mavan anga zua mapasa itu itu. Mavan anga zua serapa itu. Pai tucu ava. Tja kadaudaw itu tua sipalakan Yisu Kiristu na macu tja kiljivak kata pazangalan. Rukun itu na sinzia. Ama kita na macu mau tja na matucu a pinata Yisu Kiristu a kiljivak kata pazangalan. Ama kaya tara di pada tja kian sumukila sa wani tja kian sumukila. 要想想，第一個我們要有一個認知，你要選邊站，你的生命要選邊站。 聖經裡面講到愛跟恨，願意用愛去面對生命的人是站在上帝的陣營。一個持續用屬世的恨來面對現在家庭的狀況的人，是屬於魔鬼的陣營。 我們要首先有這樣子的非常清楚的認知，因為約翰很簡單把這個世上分成兩大塊，一塊是屬上帝的，一塊是屬魔鬼的。 那個在生命當中充滿愛的人是屬上帝的，那個在生命當中沒有愛的、只有恨的人是屬魔鬼的。 所以，如果有人在家庭裡面很努力去愛，很努力去饒恕，很努力檢討自己要不要改變自己的脾氣，這樣的人，有愛的人是屬上帝。相反的，如果有人在家裡面只有怨懟，只有要求別人，或者是有時候會報復別人， 只想到自己的利益，只想到自己好就好，那麼就陷入到魔鬼的陷阱，成為魔鬼的隊伍裡面的一份子。Aicu a sisiu，你知道嗎？ Aicu ni Yuhani, aza i kacauan, putu selain nimadju. Aza masan ita, selain a kipalaing tua Cemas. Aza masan ita, selain a kipalaing tua Akuma. Nunta ka tantangan na ivu, aza selain tua papacun tua kiljivak na Cemas. A kicevungan tua kinacemekeljan nimadju, aza timadju. Na caucau na Cemas, na caucau na Cemas. Djavadjavay timadju a inika selain a pacekat, inika selain a kiljivak, inika selain a isanga timadju a kilenguan. Amin a madudu, amin a penuan. Aza timadju a namacaucau, tjaljaljak, kumi ni Akuma. Aya ti Yuhan ya, semusu a sisiu. Sa tu longozavua. 今天另外一個教訓是要我們不要恨，要愛。 在鼓勵我們選擇，我們要選擇上帝這一邊，我們不要選擇魔鬼那一邊。所以我們要學習去愛，而不是持續去恨。 有時候我們在家庭裡面發生很多事情，我們會非常受傷，也非常在意。我們常自然會產生情緒上的負面，然後產生怨恨在裡面，甚至沒有辦法饒恕。 有時候這種態度會被壓在心裡面。或許第一次我們忍耐得了，第二次我們已經快受不了了，第三次我們已經要快爆炸了，第四次我們就爆發了。 累積久了，我們就抓住機會，就開始把我們裡面的不滿啊、怨恨啊、委屈啊，用很嚴厲的方式去傷害對方。 A tu ramasalu sinai a i ta sisiu. Itulu tua kiljivak a pacekat. Maya pazurung aza pucengel tua su tacaucau. Piliu, tulu kian sun ta Cemas. Manu kian sun ta Akuma. Aya tina caucau. Izua caucau a mazua. Kemudian gue tadi yang sini aku macam siapa? Izua na mamua ta si kinemneman. Lagi na suraper. Lagi izua za kintulan tua nama tenu mana caucau makai pacekat a kemuda. Izua ta kintulan. Djavadjavay ika makin hati-hati. Melangken tua namatazua, ika tjen a makin hati-hati. Naya matelutelu ra ta tatuduan. Ada namatazua tatuduan, maka kian da kintan, maka kian da kindusan. Anu kitulu danga, caputu anga. Masih isi mata danga, bakwa su anga. Anu bakwa su anga, namaya taza, tusuri. Ika makin sengkul. A su kai, a su tutuan, a su sekelan, a su alan, a su kian sekelan. A su kian usiusian, a kian sekelan. Namaya tai Yapo. Ako umi ti Yapo ta kai. Nika musauni ni ada tutuan nimadju. Masih kagadian ada tutuan nimadju mata betul do. Kai ka bakwa sama, papacai na kaka nimadju. Nama saja caucau. Nu pasaljanga ta pala, pasaljanga ta tutuan. Kipusengsengan tucu a i tjatjakinanga tu ken a matjalj a siselapan a tjakian sa kela. 所以聖經告訴我們說，你們不要這樣，不要像亞伯一樣累積了仇恨之後殺了他的哥哥。 要學習愛，那個愛是什麼？恨是要殺人，愛是要為他捨命。耶穌帶來的是愛的循環，剛才我們看到的是傷害的循環，但耶穌今天他來到這世上，要交給我們的是，在我們家庭裡面有愛的循環。 那個愛可以讓我們在家裡面願意彼此犧牲。我為我的先生犧牲，我太太為我犧牲，我為我的孩子犧牲，我的兒子也願意為我犧牲。如此的愛的循環在家裡面，才能夠帶來饒恕。 你必須要饒恕，那麼耶穌就會幫助我們去饒恕別人，這是非常重要的。 饒恕，有人講說我原諒你，嘴巴說的，聖經裡面說的，我饒恕你，好像看起來我的行為沒有在追究你，但是我心裡面沒有放過你。 真正的饒恕是從心裡面真的發自，用愛去代替那個要去尋求自己的公義、自己的公平。 Aicu a tja sisiu, tunguzul ta nananga. Kicuali ti Yesu Kiristu, mana kiljivak tjanusun. Na kemacu ta nanemanga tua, uri sikamaljian ta kinacemekeljan. Inika mavan a tja tutuan, inika mavan a tja papasaliw, inika mavan a tja tutuan. Mavan a malu ta sekatumu. Pasama na pazekatj, madira pituangan. Madira inika mapacun a pitua ta silakan. Napa marita ta su varung. Ki mo ida na pazekatj tua qaliqali, ta su cekelj, ta su aljak, ta su vetjek. 我們知道在家裡面要做這件事情很難，不容易。 有時候我們之間的傷害可能已經是不是1年2年，可能10年20年。 所以要學習愛。說起來，用說的很簡單，做起來很困難。可是聖經也給我們一個解答，在18節裡面他就說上帝要保守，在你遇見要饒恕人 無能為力的時候，上帝要保守你。當你要用愛去愛人的時候，無能為力的時候，上帝要保守你。所以，當那時候你的饒恕，當那時候你的愛，不再是因為你的良心，不再因為你的道德，或者是你的修養，而是因為上帝的愛催促你的時候，你就有能力去饒恕別人，你就有辦法去愛別人，你就有辦法從心裡面真的去放下那些仇恨，而願意去擁抱你曾經所恨的。這不是你的責任，也不是你的力量，也不是來自於你的修養，而是來自於上帝在你心裡面給你的那個永遠不斷的愛的饒恕。 Pazangal, kana inika pazekatj tua na pasaliw tjanuitjen, na tjen tu tjen sa makaya. Izua nu cacauan a tja pi'ay. Pazangal a masupi'ay itjen, sanguaq a tja pi'ay. Ljakua, ivu a Cemas i tja sisiu. Mana tja kilangedan. Ivu ti Yuhani, aza Cemas uri palavak tjanusun. Uri tja taudan tjanusun. Ljakua sivatjen tu tja caquan a picul a caucau ika uta na venala. Kiljivak a tja pazekatj, ljakua azua Cemas uri pusaladj tjanusun. Aza su sikiljivakan, aza su sipazekatjan, ika nisu a varung a kinemneman. Varung nua Cemas a uri pusaladj tjanusun tu patje ljemuanguaq tua, na pada capi lima tjai tuma. 待降節。 今年上帝的感動，也是希望我們把愛帶到家庭當中。每一個家庭都有破口，不要說牧師的家庭沒有，不管是我的原生家庭，或者是我現在的家庭，我們都有這些生命上的破口。 可是上帝今天要告訴你說，我要進入到你家裡，我將愛的循環帶到你家裡面，我要去醫治好你的傷口，我要讓愛跟饒恕充滿在你的家庭當中。 所以誰是出口？在座的每一位都是上帝愛的出口。實踐彼此相愛，選擇站在上帝那一邊，而不是選擇站在魔鬼那一邊。 I tja kinacemekeljan, izua tja sikaqauqaungan sa tjurutjuru. Anu maya ta pi'ay, 那個膿怎麼講？Umuq，哦，ta pi'ay tjayau. Ljakua sa tu sa ua kemuda a Cemas a tja varung. Ljakua tjaliti ta picul a caucau, ika na lain. Ljakua izua a Cemas a masalu. Uri tu makan tu su kinacemekeljan. Uri kada kan tu dan buat sapi dah caucau. Ini nama cekelj, ini na maraljak, ini na i tjumaq mapuljat. Uri tiaken a itautaudan tjanusun tua dememua, pucemel. Ima ru patagilj, temaki laki pesengsengan, tisun a tiaken. Maya takalava ta su cekelj. Maya takalava ta su aljak. Maya takalava ta su matjaljaljak, su vetjek. Ita itjen a sinzia, si ayu. Piliqu tua djalan nua Cemas. Maya piliq tua djalan ni Akuma. Aya zua a kai ni Yuhani. Kati sangas madere tena i vaik ta i Akuma. Ama sata ada menaka na caucau. Ku izua ta pucemel, izua ta vinarungan a nakuya. Ljakua iwa masoni. Inika tisun a uri kisengsengan. Aya, Cemas a uri mumalj tjanusun. Cemas a uri mumalj tjanusun, sa kumi tjanusun a mamaya tua masan raling a wai kada. Ini wa kada Cemas mamaya tua tja kinacemekeljan. 過去我們有很多的無可奈何，過去我們有很多的無能為力，對我們家庭的一些的問題或傷害，或者彼此的不饒恕，在怨恨當中。但是今天我說耶穌來，耶穌來就是要進入到我們當中，幫助我們從你開始被改變，從我們開始被改變。 當我們的心思意念改變，當我們的起心動念改變，當我們的言語上改變，當我們的相處方式改變，自然上帝的愛就會進入到人跟人之間的關係，你跟你家人的關係。 耶穌已經說：「我要進入到你家裡面。」勇敢的迎接耶穌，在家裡面學習彼此相愛，雖然不容易，但是耶穌保證說：「我會與你同在，我會讓你做依靠，所以不用擔心。」 我相信，只要我們願意，我們的家庭自己都會在愛中成長。Nu saljinga sun tu mapucemel a su kinacemekeljan, nu saljinga sun a malji lima mumalj. Azua kai ni Yisu Kiristu, uza kai. Mesa malku. Wedan sun a kimadju a patagilj, wana wan tua su nasi, tua su sikinemneman, tua su sikicevungan, tua su siaivuan, tua su sikuda. Imam pacun azua mana kilivak nua Cemas, a picul nua Cemas, iwa sa i tua tja kinacemekeljan, a makakicul a ta mundai, kena papupicul, a ikai nui a macam kata. Kama Cemas a i tjarivavaw, amen a takalalalai ta i tua su sipantentezan na sipanentan ni wajika caucau tua ku sinumasu. Inika nu mavan azua nia vakiralang, inika mavan azua nia ljaki maya maparaparau amen. Pacun sun Kama Cemas tua kinacemekeljan na mareka sinzia. Nu kana matu inu a nia kisamulja, izua a nia piqay. Izua a nia sadjelungan. Izua a nia sika sadjelung nia varung a kinemneman. Sa pai izua nu inika namalanguanguaq amen. Sa pai nu marivurivu amen. Sa pai nu pasusu amen tua pasalivalivan. Kemeljang sun tua nia qaung tu mavan azua suci tua vatanu amen. Maya piliq tua djalan ni Akuma. Maya sa pi izua ta namatazua a nakuya a caucau a pucemel a kikalivalivan. Ulja amen a piliq tua djalan nua Cemas, tu makaya na pitulu tua pacekelj, na pitulu tua kilivak. Ljakua kemeljang sun tu pazangal. Saka su tu uri menanguaq uta tu izua sun a uri kitautaudan tjanuamen. Inika venala amen, ljakua venala sun. Sa Kama Cemas, pusaladji amen. Ulja kama kita nom na timadju a piuman. Ina mayang uta a namadjalu a su picul a su kilivak i tua nia kinacemekeljan, i tua nia piqay, i tua nia qaung. Aya aken a kiqaung tjanusun a ka ngadan Yisu Kiristu. Amin. Amin. Malemay tua tja kinaugavan a kai nua Cemas, i tua 116, senay. Inti i selep suci 奉獻, taiday uri makuda tu, a makuda tu unem. Tisun a napupicul a nia Kama Cemas i tjarivavaw. Malimali a su kilivak tjanuamen. Malimali, makaya sun a pavai kong i tjanuamen a aicu a tjuruvu liav aravac a 豐盛的恩典。 Makaya amen a kisamulja i tjaiqayaw tjanusun. Tucu na i tjaiqayaw aken a kemacu taicu a nia sinzia a makatingting. Ku sipagaugaw tjanusun, tisun anga na devadas tjanusun a nia paisu. Ulja na izua nia caucau a kipusengsengan, na kuanli taicu a nia paisu. Makaya amen a pakazua i tjai nia kiukai, i sasaw, makaya 把這個重要的奉獻獻上給你，a nia sengsengan. A ku inuli a penuljat, ulja su gaugavi. Aicu a inuli pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amen. Amen. Pasemalaw 週報報告，李永基長老議會書記。大家平安。來，大家來看我的週報。 請翻開我們的週報。Na tjaisangas amin a ku zihang a na lihai tjen. Azua na lihai tazua izua 137. Izua 5,940 a kinking. Azua na kitukai a caucau izua 43. Na inulikai a vavulungan izua madrusa. Aicu a ma'acuvucuvung a 星期六 19, a niciyu 19 uta. Izua 1,980 a kinking. Aicu i tua tja kati lihai a kakukumi, a nu tjautulen, izua 71. Tja pacunai a tja kinking. Aicu i maza i tua tja silinzel tua kakaizuanan nua sasekauljan nua Cemas, izua 12 na kinking, izua 17,000. Izua na ziubu nu ici kinking a mareka tjaptek, izua mansiva, izua 25,300. Izua na tanziubi kinking a mareka tjaptek, izua manem, izua 3,200. Sa nu tjautulen azua tja kinking a niciyu, izua 45,500. 我們的奉獻是上個禮拜是45,500。Sa aicu uri pasemalavan tua mana tja kinipusengsengan a 星期六 atua niciyu. Tazua a 星期六 na izua tja kinatutulan i maza i gaku, i maza i tua tja undutju, i maza i tua 綜合球場 tja baburuan. Sa tja kinipusengsenganan tjara na pacun itjen a mapuljat. Kemasi tua kipusengsengan tua namaya tucu, uri pasemalavan a paupicul tjanuitjen. Aicu a tja nu 5 cavilj, izua aicu a tja kinatutulan tua linidelan tua tja kiukai. Awa aicu a tja masasusuan malauran taicu. Tulu aicu a ipuda pakakudakuda aya itjen. Neka nu ini'a tjen a kipusengsengan, ini'a tjen a kemeljang i tima maca'u a kipusengsengan, i tima makulu. Ata tja sipatataurauraki tua tja sengsengan i kiukai. Aicu a kipusengsengan i kiukai, kanu zilio. Aulu nia tja kemasi maza i tua tja hudung nia tja nalapacun, tu tima kisamulamula, tu tima maca'u, tu tima uri nala gemaugaw nutiaw nu sikatjelu tua batung, aulu tja sipatataurauraki maza i kiukai. 這個是 tja napazangalan aicu. 我們辦活動是要發掘人才，也要看我們這5年來我們做些什麼事，我們有成長呢，還是退步？ 因為我們教會事工是一棒接一棒，我們不可能永遠都是在北葉長老教會是長老。我3年後就退休了，是交給年輕的。 那我們從活動、從主日學、從青年會去發掘將來這些人才在我們教會。好像我們去看那裝訂7,500塊了有啊，裝訂，因為那個是精裝版，那個也沒有記在這個裡面。好，siubai, aicu a siubai uri pasemalavan. Azua na huzingkai a 二手物品 aya, avan azua ini a zumuzumu tja dapat, ini a kinicukau, timana paveli. Azua mana tjaiamadju, izua 13,595 vatan. Aicu a inalualu nua vavela pasatjaiva mareka zanga' aya, azua kalat aya, azua anema aya? 不是。Lakaraw. Wei, izua 11,850，11,850。Azua vavilana 滷肉飯、咖哩飯，還有茶，飲茶的，12,061塊。 Azua i maza tua 刈包，還有壽司 na riko, kakali tiao, na paveli taicu, izua 4,000. Izua na paveli ta 香蕉、小番茄、茶葉蛋、蜂蜜檸檬，aicu 4,054塊。 Azua na aljaaljak a kinasengseng a 存錢筒4,400塊。Azua na masusu a siniugan a silay, 7,700. Azua na vavulungan 值得鼓掌，我們最多哦，12,000，賺7,000塊，沒有兩個千了，5,000塊了，12,000 sa na vavulungan. Azua na 主日學的餅乾8,000塊。Azua kinipusengsengan ni Apiang ciuru，希望派所要派遣呢，8,150。Awa sa nu tjautulen pauli 是85,810。 Ljakua azua cengelj nazua na benuru, azua cengelj nua tja aljaaljak, azua cengelj nua na kipusengsengan, tja pinangapangalan tiamadju tua maitjen, azua 100塊的餐券。 Azua tja pinangapangalan izua 131，所以13100。Azua ni sini ulia 餐券 ni tapay sua zua. Kiluan taicu a 13100. Azua na tjumaq a paisu ta tja kinasiubayan, izua 72710 a vatan. Nu kiluan a 85810, kiluan a kasengelj a 13100. Azua zanga paisu, izua 72710 a vatan. Aicu mana tja kinasiubayan aicu. 有沒有人肚子痛啊？沒有嘛。食安很好。 Aicu mana tja kinipusengsengan, amin anga tja kiljaljavan a vala Acang nua huzingkai i makudakuda. Sa nu teveljen aicu a paisu kina tua kingking, tjaisangas a niciu, 三九有嗎？ 六四，那還要過三九。什麼？包括這個週報，包括這個有三個報告的這些 siniumalj ta kingking i vavaw, tua aicu a，然後 nu teveljen aicu a penuljat a paisu, 三九有嗎？六四，那還要過三九三零。好，等你出告 tazua，大概我們再花了大概27萬左右，就34萬來說，等於賺了大概7、8萬。 哦，vavayan，哎呀阿昌，你們有沒有把握3萬？有，5萬？有，5萬？有。哦，差不多3萬哦。你們信心不足啊。 如果你們覺得沒有到5萬，先丟1000塊下去嘛。好，namaya tazua, kisamulja ta rasudan na market, na kasi juan, na kemun, na kinipusengsengan. 上帝會賜福給你們啊，會賜福給你們。Aicu mana si panarai tua tja pinacalivat a tja sengsengan. Ai, tja pacunaw a tjaivililj a niciu a tja sengsengan. Aicu 12 gacu anga ri, 12月囉。Titjen a 各團契, kianga varuran vilivililjan, tinu ni singkiu, patje kaiciu, ta ku kaiciu nu sauni. Timun a na singkiu a 各團契，你們要預備，你們舊的這個幹部要預備今年事工，因為我們要和會了。新的幹部呢，也要計畫明年的事工。 Titjen a 各團契哦。好，12月3號星期三 kitukai. A uri kipususan ti Isian 執事, Uruga 陳明輝長老. A uri tja supuin a sisiu tua tjaucikel ni Maruku 16 a kayan, 1 a kalan patje 11 a kalan. A uri sikai 兄弟團契, a tua uri kicauni tua senay. Nu 12月5日星期五家庭禮拜, icikumi ma Taviulan. Ini, ma pangwa tu sema Patarila, Patarila. Ti Muni buksi a semazua. Nikumi sema Taljivatan, 陳明輝長老. Sankumi semazua i Sadjiljapan, ti 葉玲琴執事. Yunkumi sema Mavaliv, ti Siunin buksi a semazua. Gukumi sema Rudjadjang, Rudjadjang ti 高立忠執事 a semazua. Nu tjaivililj a niciu ri kipususan tua kadjamadjaman ti Muni buksi. Azua nu izua tua tja 聖樂禮拜 ri imani tua tja kiukai, sa azua mana ri 主理 ti buksi, ljakua ri sikiu ti 陳明光牧師 ri sikiu. 主理是主任牧師。A uri sikai 聖樂組，聖樂主日的聖樂組哦。6點半的司琴葉玲姐，9點半聖樂組。 司獻、報告、演唱、獻詩，都是聖樂組安排。 358嗎？358嗎？有，358。有358。 358。本來這邊是在教，所以我們禮拜三要唱呢，你一定要來哇。臨時那一天晚上，我接到噩耗了。 老早7點40嘛，電話來，剛剛我在沙發上，沒有人可以幫忙哎。Kimalulu, 我就沒有辦法交代。嘛就改唄。但是我們剛才的歌還是有70分，七成嘛。那什麼來呢？大家來聽，哎呀，副會長。 好，音控聖樂組，插花第一組，semupu ta sisiu 都是聖樂組，招待聖樂組。來，niciu gaku，好，kipususan 平安，信息分享高禮傑，好，pusalasaladj a sinsi，元成、喜安、承恩、錦繡。 來，以後你感覺哪個團契嗎？好，兄弟團契，我的感覺麼。 詩班也要留下來。 詩班要留下來，把他們的新舊，陳明輝長老要處理啊，很快。好，aicu a papa ta 金句。 Ari, semekalji. 這位上帝是我穩固的避難所，他使我的道路安全。 Aicu a Cemas, mavan a tjaljalingan a ku kilingan, kilakuan. Timadju a makucivalan tua ku pakazuanan. Aicu a kai nua Cemas. Amen. Nu tjaivililj a niciu, uri tja patjatjaurai tua masan simulu a padacekat. A na vavulungan kiaduitan nu sauni, a timun a singi curi kiadumul. Azua 詩班, uri kiadumul a kitulu tua senay. Azua 瑪家鄉的點燈什麼時候？ 7號啊？好，7號哦，所以要練歌哈。Ti Sula 牧師啊，在訓練牧師呢，1號到3號，禮拜一到禮拜三，uri semamaza i 開球，就啊，是這樣的話，手感，我的開一點慢了，再把它帶來，帶來。 Nutiaw a 幾月幾號？ 12月1號。 我們要做什麼？ 點 燈。已經掛好聖誕燈的舉手。 教會掛完囉，回去馬上掛哦。下午沒有事，不要去睡覺，馬上掛聖誕燈，明天晚上點燈。幾點牧師點燈啊？6點啊，6點把聖誕燈打開啊，每一家的聖誕燈啊要打開。 Tucu kati Muni bukusi mali tua kina tutu na pasemalawan, kurang iti mali tua, nutiaw ujung mali tua ta kiukai. Sa nutiaw, uri iti mali a kian tua na 宣教中心的課程, nutiaw, Muni bukusi, 星期二. Aicu a na vulungan a 事工部, nu 5號, uri tja izua i kiukai a inu 年會. Namaya ta nu 星期五, ti Siuni 牧師 uri semamaza i akal. Izua kinatetunan nua madai ciukai tua dindubu. Izua ka 年會 niamadju. Nu 星期六, aicu a vavayan, 婦女事工部, uri tjanuamadai iyu cik Kaskadan, uri taigi. Nu 12月7號 nu niciu，那個是中會的音樂事工奉獻主日，也是我們教會的聖樂主日嘛，你看 tiya 牧師 uri semamaza，timadju 是音樂事工部的部員哦。 Sa nu macun itjen, izua ta 陪餐會員, izua ta 長執會員, nu tjaivililj a niciu, na na pageda. Au nu sauni, nu inuri itjen, kimuna sini kuala, kimuna tua sigasu, una mana suana neka aya. Azua ta 主日學去，主日學老師去提醒一下主日學的小朋友哦。Izua 表演 a makataptap. 好，nungka，感謝主。母語教學很簡單，經過 cemalivat。 Cemalivat. Ha? Djinavacan. Djinavacan. Djinavacan na palisi. 經過啊。 Ini djinavacan 是，djinavacan。那是頭目做的，或者是。 Cinalivatan. 經過 kemuda aya? Tjuruvu aravac a inulja na tucu. Azua nia cinalivatan aya. Kemuda cemalivat tua zikang. Nu mintulutulu pe calivati, calivati. Tjuruvu a inulja, azua nia cinalivatan a tua zikang. 不對哦。你怎麼可以超越時間？Amin a mintulu, calivati, calivati. 標準。Azua nia pinakazuanan, azua nia pinacalivat, azua nia pinacalivat a qadaw a vengin. 反過來，azua nia pinacalivat a qadaw a vengin. 我們經過的白天、晚上。Nia pinacalivat，然後 nu calivat，所以哦，對，反過來哦，母語老師對嗎？ 好了，就這樣了。 再講。 牧師剛才問說良心，什麼叫良心？啊？良心怎麼樣講？ Varung. Nanguaq a varung, nanguaq a varung, 對不對？哦，nanguaq a varung, nanguaq a varung. 善良的人，良心，有良心的人，nanguaq a varung. 好，這兩個母語就希望不要再犯錯了，大家。 Nia cinalivatan, nia kemuda cemalivat, a qadaw a vengin. Ini calivat, calivat ya. 哦，就是超越、超過啊，是吧？Amin. 還有，少年禱告會，春花執事。 好，下個禮拜的少年禱告會，春花執事。 Malimali a pasemalaw nua tja tjulu a papupicul tjanuitjen. Uri pasangasangaitjen i tua tja misedasedang a inuli. Aicu a sangasangasan, na pasemalaw anga tua 11月份的壽星, na sanamata i aya. 第一個要代禱的事項是為我們的11月份的壽星，待會兒請你到前面來，接受祝福禱告。Aicu a si pasamusan, aicu a sinipasemalaw ta sauni a sengsengan nua sasekauljan nua Cemas, pukacikacikel tua djalan, ta sinipapadangcan tua Cemas, pinakata ta inuli a kisiqaung. Kisiqaung tiamadju. Ata sengsengan anema. Kisiqaung itjen uta a inuli a anema tua sika kisengsengan. Papuvarung a Cemas. Namaya uta i tua mareka tja tjulu, mareka sitili. Itjen a mareka sitili a mana ku sitili tua namaya tucu. A tua kakudan a mareka kaiciu. 我們不是把工作丟給我們的長老、執事、牧師，我們就沒事了。你看我小姨媽那個燈，看來不太對哈。你跟那就開始，那就跟那你跟，比你哩。 Titjen a na piniliq sa tja sikainuli a tja sengsengan. Aicu a sengsengan ni kiukai, neka nu tjulju, ayaya ti tjulju sa, 我們用的禱告. Ulja na kaya na ni picul a mareka sasekauljan nua Cemas tu kipusengsengan, ulja kina ku varungan. 我們為我們的牧者們在剛剛所報告的事項，有許多的會議，願神在當中來保守他們的路程，以他們的心思意念，尤其是我們所選的，上帝呼召要成為長老、執事、各團契的幹部的， 不是透過大家一起來遴選的嗎？所以是大家的責任。教會不是這些幹部們的責任，是我們每一個人都有。每一個人，我們都在其中，所以我們一定要為我們的長老、執事，還有我們的牧師要禱告，我們的會長 啊。Aicu a masalikad. 今天啊，就是說過，每一次上帝啊，但是那個哎呀，我們應該要好好的將我們所領受的啊，這樣啊，都做啊， 大家要一個人做啊，是那麼讓耶穌基督那個台灣人，你們大家，我們好好的為我們自己在今天所領受上帝的話語。 Ulai ka su kinacemekeljan, i tua kinacemekeljan. 我們為我們自己的家庭，因為家庭的建立是怎麼開始的？就是上帝的話語開始的。Kilivak nua Cemas, amana na timadju. A tja kinacemekeljan, kilivak, amana tja sinimadju. Mana sika maudan a mareka tja kinacemekeljan. Izua mareka tja aljak, izua mareka tja vuvu. 所以，他是在醫院。 Ila navan, nua namatay nu, 今天上帝又再一次的來呼召我們。Piliqu, namatay nu su piniliq. 你選擇哪一條路，你就要承擔什麼樣的後果。 Na, nua namatay nu a mana ta, sadjelungan nua tja varung. 即便困難，我們有很難的事情，但是在基督裡面沒有難成的事。 也就是在我們這一次75週年的時候，我們的長老們為我們創作這一首歌，我覺得非常的有意義。我們要這個是那，那個75的，是啊，無論那麼, ukiyan a temaza pakuvarung tjanuitjen a mapuljat. Sa nu vilivililjan a pagaugav tua tja inuli i sianga, a mana kinukutukan a pagaugav. Aya, izua tja masani kaluta, a tja kudangan, a tja nasemadjelung tua tja varung, 你心裡有負擔的，你對誰有負擔，也在這個時間，我們一起來為他們來代禱禱告。 A venala migacalj, 可以站起來禱告的，就站立來禱告。A ini a venala, 腳不方便的，就坐著禱告。Gacalji, 那我們一起站立。好，我們11月份的壽星，請到前面來。好，今天很多人哈，來。 383。 好，阿里，再給你。是不是在服事 健康的身心靈，並且讓他們能夠在路上能夠一切的事，主要幫助這個教會在這時代，能夠透過每一位弟兄姊妹，甚至牧者或長執，都是一家人，而且在世界能夠同心合一的心，來為主的事工來服事，主啊， 為著身體服事的長輩，為著其他弟兄姊妹，求主賜給他們這個盼望，謝謝需求身體，在他們的方面，相信主帶領，我們這樣的奉靠主耶穌的求。 Kama Cemas a i tjarivavaw. Pai vacan na mareka su aljak a mita ita tua nia lingaw nia inuli. Na mareka luma teca tu tiniakan ciki sinanan teca cipualjak ta ciki. Kasibu manga mareka su aljak. Namai wana keong tu su tiniakan dia mata yau djalan. Kita da su liwatan a su kisenai. Na sinuri a sengsengan ni ciukai, uzai i kiukai. Amaka su piniliq a uta masa sekaulan a penuljat. Sa Kama Cemas, nasalinga amen a uta tu namadari na su semasa. A su ya taudan tua nia kinavarungan, nia sadjelungan, a kian semekelan. Sa Kama Cemas, na ina matagang puljat, aicu ti pete a pagaugav tjanusun. Ulja su gaugavi su kisenai, panawaki, kena inuli a kiqaung a pa ngadan Yesu Kristo. Amen. Amen. Aicu uri marevaiten tua ta mitakemelan a Levi a sinupu tua ta Christmas. Senai tua 246, 頌榮246首, uri kipusengsengan tua Tevili, 也是我們的詩班，還有禮拜三、禮拜五的 Lakunas mati aya, kipadjele semaugaw tua kisenai, pakutitju nua Cemas. Gacalji. Malji Maria, su kiljivak. Na timiyak, tjanumun pasatiaw tjanusun. Tu makaya na djadjep a ma sumuku, palai, djengel tjanusun. Waya su kai, ulja masan nia picul, nia manguaqan. Na malidili tiaw tjanusun mareka su sekaulan na ruki pusengsengan, nu temiyan ni ciu. Lakevi kisenai, pakizangi tua su seli. Ulja namanguaq a kinisekaulan na mareka su aljak, namazeng a sumadan. Pai Kama Cemas, aicu timamadamadi amen, uri kiqaung aken. A kiljivak nua tja Kama Cemas a i tjarivavaw. A pasuri nua tja malailaing a ti Yesu Kristo. A kizang, paupicul, timiyan, nua tja naparavacan a Vavak nua Cemas, ulja simakaizang i tjanumun kemasi tucu a patje palalaut. Amen. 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 好，我先來分配一下時間哦。待會我們婦女團契要先禮拜嘛，對不對？ 對。 好，先禮拜，然後兄弟團契我們到樓下，然後那個我們請那個民族弟兄，不是，請戴長老來助教一下我們民族弟兄的那個詩歌。好，然後我先在這裡跟婦女團契在一起，他們要選舉他們的幹部。 那我們詩班的同工要留下來哦。那教會有為我們預備所有團契跟詩班的那個便當，教會有為我們預備，所以我們這個同工都要留下來哦。那這樣分配時間。 那我們詩班是最後一個來練歌，先把兄弟團契跟婦女團契的詩歌練完以後，我們再做練歌。好。 Tja nu uri pasemalaw. Nu neka nu uri pasemalaw tjara tua sengsengan a imaza i tua 領導傳道局. Nu 12月17日, 12月11日, tjaicu a ta semamaza i rarusungan a Hiskau. Sa 還有再缺一名同工哈，還再缺一名，我們總共有十幾位。 Ti sasing anga sema tua semamaza i rarusungan Hiskau, 哦，有沒有清楚？ 我們要12月11號，我們 sema rarusungan 報佳音。好，我們還缺一名同工，還在缺一名同工哈，請踴躍，很踴躍哈，如果那個習慣的話，仍然還有一個了哈，還有一個名額，開放一個名額了哈，剩下一個名額， 請踴躍報名哈。那第一個報名的我們才有機會入選哦。如果那個就沒有辦法的，大概就可能要明年的了，明年度的事工了哈。好，然後呢，那個 要去南新竹，哦， 哦，那個加一，加一在哪裡？哦，感謝主，在第一幕呢，鼓勵唄，給他們要來參加我們的服事，感謝神。還有沒有要報告的？ 如果沒有了。 Aya tua nu sauni tua namakata sengsengan, 我們有很多要練歌的事工。那剛剛哈，ka sauni 祝禱禮物批，應該是所有的詩班是到前面來哈。 Sa timalja aicu, aya na papuvarung anga itjen a mapuljat, nu 詩班 aya, aya nia mapuljat, nu 福建 aya, aya nia maka 福建 aya mapuljat, nu 兄弟團契 aya, 以此類推，以此類推哈。好啊，nakuya tua sengsengan nua Cemas, tu kanu ivu a vani seniljen mapida itjen 77， 77，感謝主，有超過70，而且是77，77是最完美的數字啊，77是最完美的數字啊。那麼，也就是說，再多加幾個那就更完美了呀！ 所以希望下一次有更多的人來教會。 Na tucu a tua tja kinaugavan, ulja namasan anga temuday tua tja nasi, ulja masan kisenay nua Cemas i tjanusun, i tjanuaken, i tua tja kinacengkelan. 平安。 平安。 你們在樓下哦。 以此類推。 以此類推。 就，我們到時候下一個禮拜的